Kumnam bulu, kumpasugéla. Mising ma, Mising ma, YouTube channel subscribe and like, comment, share. Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, ngolu mélo Tinsukia bokké Philobari gísatakung, ngolukké bixex karondo gísatakung, mane ngolukké abín bíké orai su. Émpila exam bingatoto appíng, gíangíkola orai, édé síng angkumada émpila. Silo first time orai kabidagung kangki, odokké nolu síng appíng kabilang video sém. Odokké ngolu logotdo gímíntakung, bírmé anyi appíng gímíntakung. Sí ako. Odokké sí ako, aru angi ko déko bulu bilang nakan. Odokké appíng video sém kabilang, lastdo kabilang appíng. Ngolukké mímbír kata silo, first time Tinsukia ko kisaro ami dung, kami Sanjana Kumar, kami Janmoni da, maporung. Yame kapai na maporune? Nokké yame kapai na maporune, Jonai yame? Jonai yame émpé kangkanda gamda, ekdom ako ako. Jonai yame mora bir kalu suma jowi. Rempa lebun besete hoi, émpé kami Jonai yame manyi ne kuda rempa le kare, ngolu kono sakolo kinmang. Jonai yame ngo malik sura émpigéla. Édé ngolu he buke tu Jonai yé, Jonai yé pasiga. Tuk tuk pengu. Sén dekko kailangata, odok aru dekhaibiyé. Séké tangko pak pula lota. Odok sí. Ngosin kinmang kapai irak sun. Babi bingom sun golai tokamda, sun golaibika gurak. Supak sokké bulu lenyébo, sí karon. Sokké lenyébo. Sí lendungébo. Kangkan ekdom. Kadok poran, nultun dokké dupé. Dokuman guran silo konam ragel dol, eloka, dol kalang. Ngolukké babo bí tapar ida, ngoluk kosor rakap gulangla kono. Longko dotoa, aipé dopora. Adiném pidak sí kamang. Okayébo sokké salenyébo. Odok ngosbak sun golai bipoeka. Katíla dulang aru dekhai diye de nolum. Sébulu anu. Odok sésing bonaila langta. Odok sí sébul. Odok sí amrodém so jibin-géla so dijinmoyé. So ursugéla ngolu, bojar pagdak, xonibar bojar ngolu Philobari patidak. To appíngé kabilulang video sém skip mapé. Odok yampo sin nolum appíngém dekhaiyékung. So appíngé like, comment, share bipénam mitpanmalang, subscribe bipénam mitpanmalang. Appíngém kumpana dung, YouTube channel haya pa subscribe bilang, appíngé manyimapé. Odokké ngolu bojar dekhaibiyé de, katílulang appíngé, tata. Gípítobong, kato kabidang ngolukké Philobari bojar. Lam lagima. Yampo pa ayépé. Ayé. Lonyi. Silo dekko attar to. Gínamé tungkumal tuto imang kalang de. Sé nané asiké puksur kang dawu. Cycle ko nudung pa. Good morning, Mising réngam, silo next day. Silo ngolukké bíké orai. Émpila ngolu apin oying modubong, édé péred oyingém kedubong, odokké apin molentakbong, supak ngolukké baboi bí adin tégladung édé. Odokké sí ngolu oying loladung anyiko. Heroine ekta. Ngolu apin oyingém molen kero oyingém lodu bo. Oyingém lodubo supak. Odokké nolu katíl dulang video sém. Arai araipé, movie. Amta. Odokké skip mapé katíl dulang nolu, aru dekhaiyé supak so bíbom dubo. Supak adin tégdung baboi bí, odokké péred oyi do hulu gíyébong, odokké bhajiyé oying keyé, odokké nolu katíl dulang video sém. Odokké silo bolokké Jonai bokké gídakbong, Jonai Borong Sapori, Borong Sapori émdan magu ké Laimekuri bokké gídak. Orai bikapé, émpila silo bulu gípíyé majong menapé. Waing baju dong lu. Kelika asana vlog bonaidung, pe hain, péred oying kalangka de. He, péred oying ai kabo. Kelentobo, dokané. Adiné sí. Kelika asana vlog bonaidung, sé appíng kabilulang, aru kapai pa, katíl bilulang. Sé ngolukké yayo. Yayo no orai sém mépodang nok nati dokké. Mépoma kablirak. Kapil kablirak. Lukanang olo kablirak. Oh, de puna. Nolukké mé podan. Mépo idak sinta no kore. Turan to paen mé po isora. Ngo oyingém kelentobo, dokan ikang. Wah, nampo, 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 nampo. Dokan ikang. Sí nanoi bí oying kedung. Sí nanoi oyingko misi. Asu pulge. Sém jhulpé kei bilahi, broiler adin. Lektang nanoi bí kejong idak sí. Arunachal nanoi bí. Aipé dopopé kedak. Memburi ami tupulang biladung. Supak memburi ami ngolu dopan dopan dodubo. Sí anyi dodung. Olo dekko dodung. Memburi ami dopan dopan mane. Adin dopoé. Moja. First time no gínapé angku ngo. Tina ma. Memu silo first time oraipé, orai dokudung memburi ami orempé tupulang atu bigéla je orai orempé bidana kinmang, silo first time kinto ngo. Ekdom firstpé silo gekai manga pinna. So, silo appíng video sém kabilang odok, anyala like, comment aru share, subscribe bilang odok sé. Sé ngolukké yayo bí dodung. Yayo dopodan. Nokké yayo dopodan. Nané umté kata boing apin ketak, aipé doporok kejera. Orok kera nanyi bísin du pota bulukkolo agom apiko tatpolai. Ai nanyi, lukato silokké orai sé kapé idagan dulu. Aidagan. Nokké lukato, nané. Bulu apong tíngaptagbo. Aru YouTube do apong tíbila lenyato, nolu silo orai sé kapé idagan, mane ayo luliktopéna agom apiko. Aidagan, aimanga silo orai sé? Aidagan, nanyi? Sé ngolukké nanbí. Kapéda no mosok orai sé, modurané mopona? Ai daga, ayo. Ajjouko tulíko, nanbí aidag émdung. Tora ko appíng kain main subilang ngokké video sém subscribe bilang. Okké babu, apong tígéla ajjouko bísin kola dung. Apong tora kan bam no sin ajjouko lulíkkété. Silo orai sé kabidagan. Donyi sé gorom dagabon. Kagom, mitur kutum raije gíbilak monto bhal lage. Orok sora tíla dungko ém paison ora tíla dungkona. Tato, orai sé kabidan, no nati dok kaidan. Bísin ajjouko lulíkto, silo orai sé kabidagan. Ngoluk Mising omé, Mising omé Jili Regon ko ngoluk sé YouTube channel sopé ngolu asin sé líkdung. Bík channel sém appíngé subscribe lage, bík sé kama buji, appíngé vlog lai bík kabi lage. Tokké ngolu Dhemaji district Jonai lokké ngolu gídung, Borong Krishnapur, Borong Telijan dolung lokké. Ngolu sé Philobari, Tinsukia Philobari dolung, Bahir Rongdoi dolung so ngolu silo Mising ngoluk riti niti ikampé ngoluk Mising réngamlok jitu ngoluk tato ayoké riti niti dépé ngolu sé orai kapé ngoluk gídung, modok légapé sé ngolu Jili Regon mé ríksula airupé ngolu asin angém sélík, kolopé boisa mupa sangan pola ngolu kolopé husasto kamona korisu. Aru airupé kapodak mépodak, ngolu sé réngam so ngoluk jitu system, ngoluk Mising niti niyom kídídém aipé, Mising réngamlok porompora riti niti kídídém airupé aipé igalok aru Mising agom kídídém bikhekhkoi sé Philobari ngoluk Bahir Rongdoi dolung sok tani kídaré ai kampopé luldung, ngolu airupé mépodak, sém ngolu airupé tatkísu panamé, sépé ngoluk aru aropé Mising agom sém aipé luldung bilang, ngolu sé takam sé ngokké gijon kadung, ngok sé kedan. Rokké sé ngok bíro bí, rangé sokké ngolu appíngé sé Jili Regon ké channel sépé ngolu asin angém sé géla silok ngolu sé Dhemaji olokké gíla, Borong réngam olokké ngolu gíla sé ngolu Jili koné bí ngolum léngkanbigalok. Tukla sém sé géla so golo ngolu aru médaggomsin ngolukké aru doying ko duda, ngolukké subscribe aru ngoluk follow ibipai, ngolukké like, comment appíngé milangka, appíng kolopé bye. Bye bye, tata. Ja. Ngoluk Mising omé Jili kolopésin ngoluk asin angém sélíkgéla ngolu supak gé. Gé, bye bye. Tata lutomai, kaka. Bye bye, bye bye. Lolung ngok kumbruk situ. Ngo channel sok aminém noluk Jili. Mising omé Jili Regon. Mising omé Jili Regon. Nolukkolopé ngo aipé kalíksuto. Aru ngolukké sé Regon omé rasokké gíla. Ngoluk aminé okom dagané? Sabitri Regon. Sabitri Regon ké orai sopé gíla, ngolum bí lambé pakorbila, Mising oméko ngolukké Philobari sokké gíla ngolu Philobari sé Mising dung émna ngolu kangkinna aipé airupé ngolu mépoto. Ngolum bí silo kinman agomko kinmoto. He, Mising omé sém ngolu kamoto. Odokké ngolu omé sok agom sém ngolu tallangkula so ngolu airupé mépodung. Sé ngolu Mising réngam sok agomko lugapdung émna ngolu mépodak. Odokké ngolu sémopé sé ngoluk abíyané kídíngé ngolum lukagalok, ngolukképé bulu appíngé aidag émna ngolum méla, silo ngolu ainé adorko aru nitiko pato émna, ainé lambéko bélamko patoko émna bulukkolopé ngo appíngém kumpasugéla. Mising omé, Mising omé Jili Regon ké YouTube channel subscribe and like, comment, share. Ékon. Aidagu. Appíngém kumpasugé ra, ko baboi lo. Ngolu silo réngam sok ajjouko gosko pé gosko né. Ngolu sé Rongdoi, Bahir Rongdoi Mising dolung so ríksutíla dupé lagidak. Odokké sémpíné ngolu asin angko lodi sém pamínsupé lagidak émna nolukkolopé ngolu Jonai Borong olokké kumpasu. Appíngém kumpasu. Ayo, gílang. Betul jago, buka bogi aku. Hello. Odokké jodi video sém appíngé kaborang, mur like, comment, share, subscribe inam mitpansuyoka ajjoukosin. Karon mo ekdom enekua kostore bonaituna video sém, je ekdom tani mo manuh ami kapé mengkang so to aram bulu okai mana, rikrik mado do sin mo ekdom kosto bonaitak nolu kapé, nolusin ajjouko kapé ngolukké saya sok niti niyom je idag émna. Odém nolum ajjouko dekhaipé émna nolumsin appíngém dekhaibita. Odok jodi ngokké video sém nolu appíngé kaborang, mo subscribe bilang, like bilang, comment bilang, appíngém kumpasung, all takam Mising réngam kumpasung. Ngokké Mising omé Jili Regon channel sopé appíngé like, comment, subscribe bilang, appíngé share bilang émna ngo appíngém kumpasung, odokké ngolukké saya sok niyom niti kabidan appíngém nolum dekhaibitung. Aru ngosin enekua mépokang silo, kinmanam akédém kinto. Aru appíngém ikípé lage, tani so turra dura so mane kinmanam bostuém kinpé lage, ikímanam bostuém ikípé lage, gíkímanam kayém gípé lage. So, ngo silo aipé mépokang. So happiness sémpéi. Sémpíné oraiko kangkímanga, gíkímanga, tatkítung baru arémpé. So ngo silo appíngém kinto je orai do orai émnam édémpé idak. Nolusin appíngé kindupé, kinman kídísin kinyupé baru. So nolu appíngé video sém so mépola, bye tata.